चाहिँ दय्‌के माःगु खँयात कयाः जिं छत्वाःचा खँ ल्हाये। छु धाल धाःसा छिमेकी मुलुकय् झी चाहिँ मनूत 30-40 लाख मनूत चाहिँ मने दरबान व चाहिँ मने ख्वला सिलाः, भारा सिलाः नयाच्वंगु दु। वया देशय्‌पिं 30-40 लाख मनूत झीथाय् थन नेपालय् चाहिँ दु। छम्ह नोकरयान जुयाः नःवःगु मरु। र आलु मिउनिसें कयाः कापः पसः, सिमेन्ट फ्याक्ट्री, धागो कारखाना, थ्व मैदा कारखाना, हरेक दक्व धइथें चाहिँ मने 90% चाहिँ फुक्क चाहिँ उद्योगय् च्वनाः झीथाय् चाहिँ मने विदेशी मुद्रा खर्बौं खर्ब चाहिँ मने वनाच्वंगु दु। अय्‌जूगुलिं थ्व विषयं कयाः योजना आयोगं चाहिँ बांलाक बिचाः यानाः याइ धकाः जिगु विश्वास दु। छगू दफा व का। आ, मेगु दफा चाहिँ छु धाःसा, गु चाहिँ झीथाय् देशय् कम्पनीत खोले जुयाच्वंगु दु, गुलिं नं चाहिँ उद्योग दु, गुलिं नं व्यापार दु, ततःधंगु व्यापार यानाच्वंगु दु। ध्यबायु संस्था बाहेक मेगु संस्था चाहिँ मने पब्लिक लिमिटेड धइगु हे मरु, प्राइभेट लिमिटेड जक दु। प्राइभेट लिमिटेड धकाः धइगु चाहिँ हिसाब किताब बांलाक बुझे मयाः। पब्लिक लिमिटेडय् चाहिँ हिसाब किताब चाहिँ बांलाक दइ। आः गुलि चाहिँ कर उठे यानाच्वंगु खः, वया दुगुना नं मयाक चाहिँ मने कर उठे याइगु सम्भावना दु। थ्व विषयलय् कयाः नं चाहिँ झी थ्व संस्थां चाहिँ बिचाः यायेमाःगु दु। न्हूगु का। च्वंगु का। झीथाय् चाहिँ मने देशय् झीसं चाहिँ मने ट्याक्स चाहिँ बांलाक चाहिँ उठे याये मफु। आ, व चाहिँ मने तर लगानी नं झीथाय् हे धकाः धाल। तर झी थासय् इन्कम ट्याक्स गु लगे यानाच्वंगु खः, व विषयलय् इन्कम ट्याक्स सरकार व चाहिँ मने जनताया चाहिँ जोइन्ट भेन्चरया चाहिँ संस्था खोले यानाच्वंगु संस्थायात, आःगु लगानीकर्तातय्‌त छगू विरोध किसिमं गभर्मेन्टं चाहिँ मने साधारण सभां चाहिँ पास जुइ धुंकूगु चाहिँ मने साधारण डिभिडेन्ड व चाहिँ मने ऐनय् चाहिँ मने दय्‌क दय्‌क नं पास मयाः, वर्षौं वर्ष तक नं पास मयानाः थ्व लगानीकर्तायात चाहिँ उत्साह मजू। थ्व नं योजना आयोगं बिचाः यायेमाःगु दु। छाय् धइगु धाःसा साल्ट ट्रेडिङय् चाहिँ दच्छि दये धुंकल। नतर न्ह्याबलें 1 महिना, 2 महिना चाहिँ डिभिडेन्ड पास जूगु धेबा बिउ का। त मबिल धाःसा ब्याज समेत पुलेमाः का। आः व चाहिँ दँ दँ दये धुंकल का। अर्थ मन्त्रालयं निकास याये मब्यू का। जिं थ्व हे वइगु धाये मखु। जिं व छगू जुल का। ततःधंगु कम्पनी चाहिँ मने नं झीथाय् दु। व कम्पनीत चाहिँ ध्यबाइ बाहेक मेगु कम्पनी चाहिँ ज्या याया न्ह्याक्व हे चाहिँ पुँजी दःसां प्राइभेट लिमिटेड कम्पनी सिबय् मयाः। प्राइभेट लिमिटेड कम्पनी धकाः हचुवां चाहिँ ट्याक्स कयाच्वंगु दु। पब्लिक लिमिटेड कम्पनी याः धाःसा थ्वया डबल चाहिँ मने नं मयाक चाहिँ मने ट्याक्स वइ। थ्व नं योजना आयोगं नं बिचाः यायेमाःगु दु। छाय् धाःसा मरु का, साल्ट ट्रेडिङ बाहेक मेगु चाहिँ पब्लिक लिमिटेड कम्पनी धइगु हे मरु का। ध्यबाइ धइगु चाहिँ मने दु, ध्यबाइ धइगु मतलब छु धाःसा, बैंक जुल, अनं वया चाहिँ फाइनेन्स कम्पनी जुल, अनं वया चाहिँ मने सामाजिक चिचिधंगु कम्पनी चाहिँ ध्यबाइ हो। ध्यबाइ बाहेक मेगु कम्पनी फुक्क इन्डियनतय्‌गु ल्हातय् 90%। तर इमिगु चाहिँ उद्योग चाहिँ मने फुक्कलिसं व्यापारय् नं सुकिसय् चाहिँ मने पब्लिक लिमिटेड कम्पनी मरु, प्राइभेट लिमिटेड कम्पनी जक। प्राइभेट लिमिटेड कम्पनी धइगु अथे छकू छकू भोंतय् तयाः हिसाब यानाः बीगु। पब्लिक लिमिटेड धकाः धइगु बांलाक चाहिँ मने उके डे टु डे हिसाब फुक्क बीगु। आ, उकिं यानाः ट्याक्स चाहिँ, आ, व नं साल्ट ट्रेडिङय् छिंकेत धइगु का। साल्ट ट्रेडिङं चाहिँ छु धाःसा न्ह्यागु उद्योग याःसां, न्ह्यागु ज्या याःसां ट्याक्स खुइ मफु। पब्लिक लिमिटेड कम्पनी व ट्याक्स मपुसें चाहिँ मने ज्या याइगु। मेगु पब्लिक लिमिटेड कम्पनी चाहिँ ट्याक्स खुयाः ज्या याःबलय् अले झीत कम्पिटिसनय् चाहिँ इमि नाप वने मफु। थ्व चाहिँ जिं साल्ट ट्रेडिङ धायेगु मखु। थ्व परे जूगु दु का, साल्ट ट्रेडिङयात परे जूगु दु का। आ, मैदा मिल का, मैदा मिल चले, मैदा मिलय् जिमिसं चाहिँ मने 1 लाख छ्व बोरा न्यानाः पेले याइ। मेपिसं चाहिँ 50,000 बोरा जक दइ। व पब्लिक लिमिटेड मैसे चाहिँ प्राइभेट लिमिटेड कम्पनी हो, प्राइभेट लिमिटेड कम्पनी नै भों कुचा ठ्याक्क च्वल, हाकनं मेले च्वल, व उहीगु हिसाब किताब हे मरु। अय् याः उ किसिमं ट्याक्स छले यानाः नयाच्वंगु दु। साल्ट ट्रेडिङं चाहिँ काये मफु। व इमि ली वनेबलय् पचासौं लाख रुपियाँ दां पा नफा। न्हून्हूगु भिडियो छिथाय् तक थ्यंकेगु निंतिं नेवाः युट्युब च्यानल सब्स्क्राइब यानादिसँ। सब्स्क्राइबया ह्याउँगु बटन क्लिक यानादिसँ, अले वया हे नापं च्वंगु गं नं क्लिक याये ल्वःमंकादी मते न्हां। नेवाः युट्युब च्यानल झी सकसिगु नं मंकाः युट्युब। सुभाय्।